Young Bru Association. Chung le jati ni siphai rao se, chung le jati ni yamchi rao se, chung le jati ni berai rao se, jori ye tongnai jati no chung no Y B A. Y Y Y Y B A, Y Y Y Y B A, Y Y Y Y B A, jati ni phainang rao. Y Y Y Y B A, Y Y Y Y B A, Y Y Y Y B A, juaing phainang rao se. Nang khe jati ni baoh ye khakhla ya chaoh ye, buskang hingnai jati ni ha panda wo. Maya ta hing di je pho mai yo kri ya, chung no Y B A. Y Y Y Y B A, Y Y Y Y B A, Y Y Y Y B A, jati ni phainang rao. Y Y Y Y B A, Y Y Y Y B A, Y Y Y Y B A, juaing phainang rao se. Krimo khe rao se Y B A, bahai sa yo ya rao Y B A, debra su khe bo hospital, yakgra su khe bo smang lung, bung para bung tong nang ya chung le jati no hamya khe ni nene no le mare nai se chung le tini khna yo se. Chung le jati ni khoma rao se, naithao ri ye tuinai rao se. Chung le jati ni homcha rao se, kara ye tuinai jati no chung no Y B A. Y Y Y Y B A, Y Y Y Y B A, Y Y Y Y B A, jati ni phainang rao. Y Y Y Y B A, Y Y Y Y B A, Y Y Y Y B A, juaing phainang rao se. Nang khe bahai brom ni thui no sori ye, bsaoh ya phainai jati ni panda wo. Horja aichu nang ya jati ni baoh ye le tong o Y B A. Y Y Y Y B A, Y Y Y Y B A, Y Y Y Y B A, jati ni phainang rao. Y Y Y Y B A, Y Y Y Y B A, Y Y Y Y B A, juaing phainang rao se. Bru News YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto no skang thero khaphang khakchangmo yaphaih ou. Akhe nrao nuhpai tong khna, boro wo brouh bangma khe phaimo ni ortho le tma. Abo ni kautma wo salai nai mba panda wo. Jang aini yakgra wo tongnai chini YBA president se jang Longkai Valley ni. Aro bai ye taoh bung bai sisa kauma salai nai. Bo tini yo makthumlaimo ni ortho no, tma ni karon no makthumlai phi abo no sasuh ye khnari nai mba panda wo taoh wo ang jang YBA ni president bai kauma salai nai. Skang thero nini mung khe? Aini mung khe Rinoma. Rinoma. Tongmo para khe bo? Hamsapara. Hamsapara. Acha. Khe tini bodei sajama thitha himdi nung phi ha miyan ching nrao le rtuhlaimo se. Tini yo pho no miyan mai phi ya kho bai khe tini yo pho chi ha, joto tini satung ho diktorma wo, satungmo no tung hing ya khe ye toikthuma rao kasing ye Longkai toikthuma rao sahka watoi wa ye jemoni, toikthuma rao no khluh, lohpaphai lohpaphai khe ye rtuhlai ye nrao ma tongmo ba tma ni karon wo ma rtuhlai mi abo no sisa, joto haya boidi si yo tongnai mma mpha takhu mkhu rao no sa short khe sa ye khnari mi asing khe. Ano khakchang sungha pho no ma tong ou. Khe chini keha chini Hamsapara ni sing ye Robindro Reang hingnai. Bung mamo tini bai khe salchaima kaha khe Mizoram wo pho no chung khupori ha, Tripura pho no je maimon jora wo chung net rao pho no ri ou, akhe thana boi thana boi no pho no ri ha. Khe Jampui khaoh rao pho no khupori ye, Jangkhumsara area pho no chung tuhlai ha, are pho no mai ya. Ong ye tini yo saltham ma tini sabroima, 3 mas 2024 bon salo khe, 4 mas bon salo khe chung joto kaiskau, akhe Khamthai para, chini Hamsa, bajama joto YBA rao chung nangthuhlaimo bai khe ye, bung no tuh ye tui rao pho no kasui nai le ha, pho no chung chongmo dei khe ye success mai ya, are phi pho tini last ni somoi yo khe chung bung no Assam side wo chung mai hang ye khupor khna ou, are pho no brouh le taoh le souhphai ya kho, are pho chini WhatsApp Hamsa group wo chung nuhsao bai bethai khakchang ha khe, tre mungha kautma kaham samchumo khe, chini joto suh bajama phai ye tongnai rao, tini khukchi khukpih kam no bera ye, phaimani baoh panda wo brao no pho no khakchangmo kau ma saphi ou. Khe bo mangkha yamani tre buskang wo pho no chini baoh panda wo jati je jon sahka wo klái, klái phinang sing pho, bo no slái tre chung haba karuh karuh khe ye chung mai nang baoh panda wo, nangkhruh nang baoh panda joto bajama phainai rao no tre suggestion ang rim chuphi ou. Khe suggestion rimo dei yo je phainai rao para boi para boi ni tre mma mpha, akhe bura burchuh pho hingmai ya tho along kai rao wo, brong rao wo chung no rtuh khum bai ye, brao no pho tre khakchangmo kau ma sa sungphi ou. Acha, khe ano taoh joto se kautma le chung khnalai thanng ha. Are ong mi bo jama gonthona chini Bru para wo je thing zaga pho souhphai mai ou. Aboro rao pho je chung simon jora wo le chung bodei khe nangkhruh le nai sei, bodei khe je maimon jora wo le chung chuba le nai sei. Mami sing khe chini jati le jati sonari hing baoh ye, chung no le keha jati pho phai ye nangkhruh phai ya. Chung ching chung se yapri se le nai, chung ching chung se, bodei khe, boro wo yapri se yagmo YBA rao je tuithemo, YBA rao je samung tangmo no nai ye, chung para state state ni brouh rao pho, joto YBA rao ni kau la ye, bodei khe hamya chaya wo pho chung Bru, Bru, Bru khe nangkhruh le nai mamba panda wo hing ye, nrao joto no kaba ou. Ong khe last question khe bo se, taoh wo boro wo kthumnaima joma wo, bsa so brouh kano, nini mote wo? Aini idea wo, chung para boi para boi ni list, chung nai le nai ya, are pho 300 youth rao le chung kanai hing no asa khe ou. Khe ada khebu, mai hangmo no de, bo plus ni chung di no tong ou, ada khe rang thanngmai pho no tong ou, bai chung, je direct le phungai yo, su taoh le kom nong kha, are pho chini, maximum wo chini 300 le khama kha kau hing no, chung report wo chini tong ou. Khakchang ha, nrao joto nai ye tongnai rao taoh wo nalai sti, brouh je chung kma ye rtuhlaimo brouh rao le no mai ya ha, are baoh ye, tre tre zaga wo phongthou, chung bodei khe social media wo chung taoh wo, saihmo dei khe, je brouh problem lai pho no pho bodei khe saih di, je nuhnai sinai tong mi sing khe, contact khe ye bodei bodei khe salai mai yo hing ye, nrao joto no siri phim sei, khakchang ha.